Te tūèvapū. Ma vaveka o te tau keu, hahaka 'atou tahipito me tatou nei. E upoko to 'atou, e nino, mou puha ima me na puha vaevae, me he mea o tatou. E oaka ia 'atou ia oi, umo'i a me tatou. Ua kite koe no te aha? A ti'ohi. I tenei a, e hakako koe i te kanea i na tūèvapū e ua. Hana mai kapo, e ti'a koe e vivini pehea to tatou oi. Ua pei koe? No te kanea i ta koe mou tūèvapū, e vae koe i tenei tau haina: tau akoata, e hamani heoka, tau humu veo, he epau. E to'o mai koe i tahipito tau mumau: e tahi patu ka'ahu, e tahi pea pa'oti, e tahi tiputa iti, tau patu i'i. Ena na mea paotu, a hakatoitoi tatou. A timata tatou ma he haina: tau akoata, e hamani heoka, tau humu veo me te epau. A hakatoitoi tatou ati'i te tau mumau: e tahi patu ka'ahu, e tahi pea pa'oti, e tahi tiputa iti, tau patu i'i. Ua pei koe? Ena tatou a timata. A to'o te hamani heoka me te tau akoata. A katoi, e ua katoi ia ma uka o te hamani heoka te akoata titikitahi vi'ipu. Umo'i e hakatuha'e i te hakau me te pata te tau vahi no te puta. I mu'i iho, a to'o i te pea pa'oti me te ka'oti toitoi noa i te tau vahi titikitahi ma uka o te va'o. A hakapae ke i na paka e ua a koe i ka'oti no te kanea i na tūèvapū e ua. A kanea e tahi tūèvapū mei oto te hope o te tau pakapaka. A to'o i te epau me te tapi'i i te tau pakapaka i oto 'atou, 'atou iho, e tika e mau. Ia pao ta koe hana, a hakamo'o i ta koe tūèvapū. Ma hope iho, a to'o i te tau toeka pakapaka no te kanea i te ua o ta koe tūèvapū. A to'o i te tiputa iti. A tiputa teia paka me teia paka io he vahi i hika hei ia me te pata. A ve'o meita'i te hamani heoka i oto oa o te tiputa iti, epo te tiputa. Ia pao ta koe hana, a kanea i ta koe tūèvapū. A ve'o ia ia ma oto te tau puta no te hakakatahi i na pakapaka e ua. A hu'i i na paka e ua. Ia pao, a hakahatea i na paka veo e ua ati'i nei. A hana ati'i me tahipito pakapaka o te tūèvapū. Ua pao ta koe mou tūèvapū i te tamatamau. Te toe ia koe i tenei, e katiki to aua ata. A'a, ua pao ta koe mou tūèvapū. Ena koe a keu i tenei. A ako no te hakaoi ia aua. E pakakapu e tahi tūèvapū. A tikati tahi, hatihati ia. I tenei, a keu tatou. Eia te tau hakaea ia no te kanea ia i te tūèvapū. E oaka oa ia koe ia tapapa i te tau ata? Tiputa. Ka'oti. Katoi. Katahi. Kanea. E katoi o mua vi'ipu te tau akoata. Ia pao, e ka'oti te tau pakapaka ke. Atahi'a, a tiputa ia 'atou. I mu'i iho, e kanea i te tūèvapū. I te paona, e katahi te tau pakapaka ke. A hakaoko meita'i me te hakamau. E tiputa nei au i te hamani heoka me te tiputa. A pe'au ia pao ta'u. E tiputa nei au i te hamani heoka te tiputa. Mea hatihati te tūèvapū. A pe'au ia pao ta'u. Mea hatihati te tūèvapū. Ua kite koe i te mea e, a'o'e te tūèvapū to mua e oi. Mea a te ua, oi ia. A tika te ua, e oaka ia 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 piha atu te puha ima, a'o'e a te puha vaevae me he mea o koe. No te aha? E aha te mea e oaka ia hana, e tika e oaka ia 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 hana me koe? A umihi atu koe me te tau to'iki o to koe pa'oto hamani.